Ringkaphā sokhami ngathor, Varivarāwui naongarā imaramnao saikorali leikhayā mahairareo kahaiya zimiksho ngasāserranu. Arui ngathor leikhayā zimiksho hiwui sokhami tuipam, Varivarāwui naongarā ithumbingna yangngarumluishitse. Laa masing 23, tuizā 1 eina haophoklaga 6 eina tangda ithumna pāngarumse. Proho ili homkhamiana, ina mavātlākmara, ana ili seizat katim pamli ngayaibingasaka. Nimshimri kahai tara pamli thanvāmi. Ana iwui manglā sirinluishitda, awui mingwui vang khamashung khangarong shongfali thanzatda, ina kathi khayili yaothuilala, makaphā kaho chili mangachimana. Kaja nana ili ngasomi, nawui lizei kala khamsui eina ili ningrumngasaka. Iwui yangkashibingwui mangāli kashak kazā nana ili ngarānmi. Ikuili nana thao neomi. Iwui tengkot pemthangasaka. Khamahaila, lukhamashanla, iwui mirin makahatlākla, iwui ngasāchingra, kala katang mavaila, Prohowui shimli ina okthuichingra. Varivarāwui tuili ringkaphā khamathān eina, rakazang theikazam eina, nganāngairareo eina nganāda khaleiya Varivarāwui naongarābing, Varivarāwui ringkaphā china ngayurmiranu. Varivarāwui ringkaphā chi ngasāranu. Khamahaiya zimiksho saikorawui vang ngasāda, Varivarāwui manglā china ngayurkhami mangā eina zimiksho hi maikhayā, Prohowui mingli maikhayā ngasāranu. Saikorali. Amen.